Gak oyee! Gak oyee! Gak oyee! Kolnyaŋ oyee! Bor oyee! Jonglei State oyee! Riek Gai Kok oyee! Salva Kiir Mayardit oyee! Salva Kiir Mayardit oyee! Wo wodhie oyee! Wek cä ke muɔɔth rin ke wun ku waa ku jam mïth acït. Ënë cï jam arëët. Ee kööl, ee ke kööl piɛth. Ba kɔc, ba ëtënë koi. Lan en atɔ̈ pan diäär. Ku pan diäär ke koi ke ye tök. So, cä nhiaar ba ke kɔc wek bï wek köölë. So, we kɔc ke Gak. Gak ke dhil piɛth. Acä piŋ ɣɔn thɛɛr dhil ye bɛ̈ny diɛt. Ee ya cuïn. Ku dhil ye cɔl Acul, dhil cɔl Acul ë jɛckï, ënë ye bɛ̈ny diɛt. Ku ke pën en bäny ë dït piɔ̈u. Lan ë bɛ̈ny atɔ̈ kurthi nɔm ku ajam, ku ye riɛl nhial kek, go piɔ̈nde, go rɔt jɔt ku liu, go bï ku jiël, ënë bäny nɔn acä wek kɔn. Ënë gëm en Gak. So wek Gak, wek ee kɔc dhil piɔ̈ɔ̈th. Lakin na lak ciɛth Acul ke jɔt arëët. Tiɛɛl Nhialic pïïr. Paan kɔɔr wun awek. Ee thalam, lan Gak ke raan thalam, ke ke bɛ̈ny. Ënë amuk diɛt, amuk cï man jiëëm wok. Ënë en cɔl bɛ̈ny diɛt. So, acä nhiaar, bäk aa bäny ke kɔc. Cï man ee Gak bäny diɛt ee. Wek ë daŋ cä nhiaar ba ëtɛ̈ɛ̈n wën cä tïŋ. Nyïïr ke paan Kolnyaŋ, ke rit ë Kolnyaŋ. Acïn nyan cä tïŋ ke tɔc, nhial ëbɛ̈n acol ëbɛ̈n, yen an cï lɔ nyan cï dak. Ënë kɔ̈k, yïn ë be yök cï ke guël, ënë nyan thiin ku nyan col ku acïn ŋic, ë kënë Arab ë dhiëth en, ku ënë cä bɛ̈n la kɔɔr, cä bɛ̈n la yök ëdɛ̈. Lakin aliu Gak ëtɛ̈ɛ̈n. Go we nyïïr ke Gak mɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, yak röt be tɔc. Ba en acïn kë dït ba lueel, acï piɔ̈u miɛt, ku wek we kɔc ke Gak. Ee ciɛɛŋ ënë piɛth bäk baai ciɛɛŋ thalam. Paan cïn yic thalam acï kɔc dhiëth. Paan cïn yic thalam acï kɔc dhiëth. Lan ee yïn Gak kïn ye wakɔ̈u, acïn mony lë bï nïn cïn thar juan. Ku acïn tiŋ lë bï gam bï nïn cïn thar juan pan cïn yic thalam. Lakin pan ë dɔ̈ɔ̈r, ŋɛk en nïn arial. So, tɛm bäk aa nïn ku arial. Gam de dɔ̈ɔ̈r. Ba wek kɔc dït. Wek bäny baai. Bäny baai wek bäk jɔ̈ɔ̈ny. Alan thith thiäŋkï kënë, alan ë dɔ̈ɔ̈r. Ku alan thiäŋkï kënë ka alan ë bäny cï kam yïn community dun. Acïn bäny däŋ tɔ̈u nuthi cï kamdun wek aa hakuma, ke wek aa hakuma. Bäny tïŋ ë rɔt yök ëtɛ̈ɛ̈n ka de yï community, ku ade yï ŋa ke rɔt loi ke bäny wek, ku gam ke, ku kuany ke cök. Alan dhuɔn ku tïl ë cäŋ ma gam. Na bɔ̈ raan cïn ke thith ku bï muk tɔ̈u raan wël ke jäŋ ëcïn akan jɔt wazir, ku në tɛ̈ɛ̈n riëk aa yeku. Ɣɛn ë raan cï baai kuany cï man bɛ̈ny Gak miak, abï a direct në akuma. Acïn të lëu bï raan ëna cɔl ënë bɛ̈ny ë youth, bär youth ënɔm. Aliu. Ku wek ku cä ke leec, ku pan kënë, abï Nhialic abï mac. Ku thalam ënë bï tɔ̈u ke wek. Ku aŋiɛc, aŋiɛc. Na la election bɛ̈n, ku na ka SPLM cuɛt, ke paan abï account ya cï bɛ ya. SPLM ë kööl acï we gäm payam. Anɔŋ këdäŋ ku jɔl miɔɔc thoŋ pan ja, pan däŋ, ke cɔl Bura. Na cï gäm cä ku kɔɔr ke bɛ cɔ̈k piny gäm wedï, na la ke lɔ ya miäk abuk miɔɔc jɔt.